جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ سارے ٹھیک ٹھاک ہو؟ سب خوش باش ہو؟ سارے نیز ایمان چ ہو؟ دوستو، اج میں موجود ہاں سیاخ، ایک نیا علاقہ، ایک نئی جگہ، ایک نئی ویڈیو تساں نی خدمت وچ۔ اج جیڑی تساں نی فوٹیج چیک کراساں، او ہے سیاخ نی۔ تے اگر اتھوں اوپر چڑھو نا اس چوکا وچوں، کہ جا میں موجود ہاں اس ویلے، کیاں کہ او موجود ہاں حویلی پٹھار یا سیاخ چوک وچ موجود ہاں۔ اگر اس توں اوپر جاؤ نا، تے تساں کی ایک روڈ جاسی ہے حویلی پٹھار والی سائیڈ۔ اگر اتھوں اوپر جاؤ نا، تساں کی ایک علاقہ ایسی ہے راستے وچ، نئی کالونی نظر ایسی ہے، جسی کہہ آخنے سیاخ کالونی یا نئی آبادی یا کہہ آخنے جلال بن۔ اتھوں تساں اگر فوٹیج بناؤ نا سیاخ نی، اگر تساں ویو چیک کرو، کیونکہ اتھا ویو پوائنٹ وی ہے، تے تساں اتھوں اگر چیک کرو نا، تساں کی پورا سیاخ نظر اچھنا۔ اس تو بعد تساں کی نظر اچھنا کیا؟ منگلا ڈیم۔ تے سیاخ دا او منگلا ڈیم نا جیڑا ویو ہے نا، بہت ہی خوبصورت ویو اتھوں پیش کرنا۔ اگر فوٹیج بنائی جائے نا ڈرون نی، تے میں آخنا کیا ہی گل ہوسی ہے۔ تے پورا سیاخ تساں اتھوں چیک کرسو۔ تے اج نی تساں فوٹیج چیک کرو، اے سیاخ نی، تے فوٹیج نے اگے ملنے آں۔ جی مہاڑے دوستو، اس ویلے آخر کار میں پہنچی آں سیاخ بازارے وچ۔ جس جگہ میں موجود ہاں، وہ سیاخ بازار ہی موجود ہاں، اور جیڑی جگہ جیڑی ہے وہ ہے جامع مسجد ہے۔ اتھے ایک بہت ہی خوبصورت مسجد ہے، جس کا نام ہے میر حمزہ مرکزی جامع مسجد، جیڑی بالکل ہی بازار نے سینٹر ہی موجود ہے۔ جیسا کہ تساں بورڈ وی تکی سکنے ہو، بہت ہی خوبصورت مسجد۔ اگر تساں تکو، اگر میں دسی سکاں تساں کی، کیاں کہ سب کلوز مسجد ہے، روڈ نے بالکل قریب ہے، اس طرح نی فوٹیج نہیں بننی ہے۔ تو پھر بھی کوشش کیتی ہے اس نی فوٹیج بنانے نی۔ یقیناً تساں اسی پسند کرسو، بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ اگر میں آیا بھی پہلی باری، کیونکہ اس تو اگے میں کدے نہ گیا ہوا، تے سیاخ بھی میں اج اپنی اکھاں نال تکی کیندا ہے۔ کیونکہ اس تو پچھے تاں اچھنے ہاں، وہ حویلی پٹھار نا جا چوک ہے یا سیاخ نا چوک ہے، اتھا اچھنے نا، اس تو اگے نہ سا آئے۔ اج اتھا اپنی اکھاں نال تکی کیندا، واقعی بہت ہی خوبصورت اس طرح ویو ہے بازار نا وی۔ چھوٹا سا بازار ہے، کافی مصروف بازار ہے، اس طرح تاں نہیں مصروف جس طرح خادم آباد یا لسا بازار مصروف ہے، کیونکہ اے ہن منگلا ڈیم نے کنارے واقع، تے جیڑا بازار ہے نا، علاقہ جیڑا ہے، وہ ڈیمیج ہویا ہے دریا نی وجہ سوں یا ڈیم نی وجہ سوں، اس وجہ سوں اے اس طرح آباد نہیں ہے، پھر بھی اتھوں جیڑی ہے نا، کافی ضروریات زندگی نیاں جیڑی چیزاں ہیں، وہ ملی سکنیاں ہیں۔ باقی اگر اس نے نیچا چلے جاؤ، تساں کی ڈیم بھی نظر ایسی، تساں اتھوں چیک کری سکنے ہو ڈیم نا ویو۔ اتھا کافی مدرسے وغیرہ بھی ہے، اس تو بعد سکول بھی ہے، گرلز نے اور لڑکیاں نے بھی سکول ہے، ہائی سکول ہے۔ تے اگر اتھا اوپر چلے جاؤ، تساں جیسا بیا سی ہے کہ نیو کالونی یا نیو سٹی چلے جاؤ، اتھوں اگر ویو تساں چیک کرنا کہ اتھا ویو پوائنٹ بھی آیا، اگر تساں سیاخ نا ویو چیک کرنا ہے نا، تو تساں اتھوں چیک کری سکنے ہو۔ تے باقی ہن جلنے آں اگے جتھے جانا سی اساں، تو اتھے بھی جلنے آں، کیونکہ اتھے بھی پہنچنا ہے ٹیمے نال۔ جی مہاڑے دوستو، دوستو تکیا سیاخ، سیاخ نے بازار جا شروع ہی نہیں سی ہویا، پہلے ہی ختم ہوئی گیا۔ میں اتنی نہیں امید سی کہ اس طرح بازار ہوسی ہے۔ میں کوئی سمجھا سی کہ ول دکاناں ہوسن، ساریاں دکاناں 15، 20 نہیں نکلدیاں، اتنا چھوٹا بازار۔ اتنا تو اس تو زیادہ مصروف بازار لسا آلا سی، اسی زیادہ دکاناں سن۔ میں کوئی ول تگڑا بازار ہوسی ہے، میں سیاخ آیا ساں، بڑا خوش ہویا ساں کہ اتھا کوئی بازار شزار کوئی بیساں، کوئی دکاناں شکاناں میں جاساں، اتھا دکاناں میں نظر ہی کوئی نہیں ہے، تو بازار پہلے ہی ختم ہوئی گیا۔ میں نے انتظار کرنا نہیں جے سیاخ بازار ایسی ہے، میں سیاخ بازارے جاساں تاں ویڈیو بناساں، تاں ویڈیو اتھے ہی ختم ہوئی گئی۔ تاں ہن میں تساں کی کیا کیا دساں سیاخ بازار، اتھاں ہن سیاخ آلے ہی دساں تساں کی سیاخ بازار۔ تاں میں جتنا دسی سکنا اتنا ہی دسیا ہے۔ سرکار اس جگہ پہنچی ہیں جتھے اچھنا سی ہے، اس راستے وچ بھی موجود ہیں، جتھے اساں کی نظر آئی ہے دربار۔ اے اندر جلساں چیک کرساں کیڑی دربار ہے، اس نا ناں کیا ہے۔ باقی اس نے نال ایک خوبصورت قبرستان ہے، اس جگہ نا ناں نہیں پتہ کیڑی جگہ، پر سیاخ نے جیڑے بندے نا، او تکسن، او بائی چھوڑسن کہ اس جگہ نا ناں کیا ہے۔ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اے سیاخ نا۔ اج میں پہلی واری آیا ہاں تے بہت ہی خوبصورت لگا۔ اس طرح علاقہ میں پہلی واری تکیا، بلکہ باقی بھی تکنے آنے ہیں۔ ہر علاقے نی اپنی اپنی خوبصورتی ہے، اس علاقے نی اپنی خوبصورتی ہے کہ منگلا ڈیم نے ایک کنارے واقع ہے، تے باقی اگر اتھا اچھو، باڑیاں شاڑیاں تساں کٹنیاں، تے باڑیاں شاڑیاں تساں کپی سکنے ہو۔ سروٹ شروٹ جسی آخنے، باڑیاں شاڑیاں لوک گھراں وچ مارنے، تے او پھر باڑیاں انہاں مارنی ہونی ہے کہ اگر اتھے اچھو، اس ویلے موسم ہے باڑیاں، تساں باڑیاں شاڑیاں تو کٹو تے گھراں وچ مارو باڑیاں۔ تے باقی ہن جلنے اس دربار نے اندر، دربار نے احاطے وچ موجود ہاں۔ ایک ہور ہے پیر سید محمد اشرف حسین۔ اے باقی اس نے نال ایک قبرستان، کافی بڑا قبرستان ہے۔ اے انہاں اپنا احاطہ الگ کیتا ہویا دربار نا، تے باقی اے دربار ہے، دربار نے اندر جلنے آں۔ تے اے قبر مبارک ہے۔ باقی اے دربار نا اندرونی حصہ، باقی اے اپرلا حصہ بہت ہی خوبصورت ہے، اس پر کم ہویا ہویا ہے شیشے نا۔ خاص کر جس بندے وی کم کیتا نا، کاریگری اس اپنی دسی ہے، نیچے ٹائل لگی ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورت ویو اس دربار نا۔ سیاخ نے ایریا وچ اگر تساں اچھنا ہے تاں اس دربار نا اگر تساں وزٹ کرو تاں جتنی اے خوبصورت اندروں ہے اتنی اے باہروں بھی ہے۔ باہر نال ایک قبرستان جس نی صفائی شفائی کیتی گئی ہے، بھرائی شرائی کیتے نے سی، احاطہ جیڑا بڑا کیتا گیا، پہلے کوئی مندرا شندرا ہویا، اس تو بعد اس نا بڑا احاطہ کیتا گیا، بہت ہی خوبصورت ہے، کوئی پھلاں شلاں نے بوٹے بھی لگے ہوئے۔ میں سیاخ جی موجود ہاں، ساڑے نال ایک چاچا موجود ہے، اتھے لبھے، تے سب تو پہلوں چاچے نا تعارف کرانے آں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ چاچا کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ سب تو پہلوں اپنا نام بولنا۔ جی مہاڑا نام محمد زید انصاری ہے۔ تے کتھاں تساں تعلق ہے؟ جی میں موضع پلوٹ نال تعلق رکھنا ہاں۔ تے اج کدھر آئے ہو؟ اج سیاخ گاندھی میں بکنگ کر۔ خیر سی نا؟ بس ویسے جیڑا نا بندے کوئی آئے۔ بندے آئے اتھے پھرنے ترنے سے؟ ہاں، انجوائے کرنے تو آئے۔ سیاخ اتھا ڈیم ہے نا، اتھا پھرنے ترنے سے آئے ہو؟ جی ہاں۔ ویو پوائنٹ تکنے واسطے؟ جی جی۔ تے اگے اچھنے والے ہو سیاخ یا پہلی باری آئے ہو؟ جی میں پہلی دفعہ آیا ہاں۔ تے کیسا علاقہ لگا سیاخ؟ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے جی، بہت خوبصورت ہے، سوہنا علاقہ ہے۔ تے ساڑی عوام کی کیا آخنے ہو؟ تساں عوام کی آخنے اچھو سیاخ تکو۔ یقیناً پسند کرسن نہیں کرنا ہے؟ انشاءاللہ ضرور کرسن جی، کیاں نہ کرسن۔ جی دوستو، تساں ہن تکی کنو چاچے ہوراں وی بیا کہ سیاخ اچھو تے یقیناً تساں اسی پسند کرسو ہے۔ جی مہاڑے دوستو، اج تساں فوٹیج چیک کیتی ہے سیاخ نی، یقیناً تساں پسند کیتی ہے سیاخ، تساں کی اج مین جیڑے علاقے سن سیاخ نے او دسے۔ تے بہت ہی خوبصورت علاقہ سی، تساں نی خدمت اسی طرح نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت اس دعا نے کہ تساں نی خدمت وچ ہور نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے نا۔ فی امان اللہ۔